Shvngbe svng pamra. Dini talun shilam gvray mungka Mati lega 8 tot 5 si keni 11 si hu sirdu dvzumshu dvban nungwe. Yesu nø Kapenum mvring svng gungra yi mebang singra upshu du tipe angyang svng dira yi nø dvban nalam yadø yøp nemshiye. Vkangpe a, nga dvzømshu nø hiwur vzømshi we i chømmø vrvlshi nø rvdi zae wae. Wekvt Yesu i angsvng nga døngra nø angsvng dvbanlam iye aloe. Iwe sirra upshu dupe i vtvng ngo nø Vkangpe a, nga chø̀msvng nà gùnglv́m nø nga màpøng. Nà í kà tiqkàcè shǿndv̀ng èwaò we í nga dvzømshú pè nø bv̀nv̄me. Kadø íe wani, nga gø vsvng vmíng lv̀ngpv̄ng ø vl we vsvng ǿngàe. Nga lv̀ngpv̄ng ø sølcè v̄le. Nga í yapè svng èdi v̄lònøng nø àng dìv̄me. Kupè svng èdira v̄lònøng gø àng dirae. Vrá nga vshuq svng yalòng èwaò v̄lònøng gø àng í waòe aloe. Yesuí yakà tá bǿà kvt vtiq lúngì nø àng mèpvng cv̄nò rì ka. Ngaí namaq svng jø̀ngjǿng v̄la nìni, Israel dvcì dvhø̀ taq dvng yadv́ngte kv́mnøt te we nø ngaí tiq gǿ gø mvyv̀ng dárò. Ngaí rá v̄la nìni, nv̀mshvl nv̀mlat kèní vsvng meme dira nø muqlàng móngdàn taq Abraham, Isak nvng Yaku ó tiqdø v̄m bóy taq nv́r rònglònge. Dvni gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshø̀m mvnøng.